Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango wa 32. Bai Musa akiganena maneno ga wira uu kukala mwandzo hatha mwisho, uno muthunganano wosi wa Iziraeli unasirikiza. Mulunguni na ts'i, navisirikize maneno nimalago kuganena. Mafundisho gangu nagamwagike here mvula. Maneno gangu nagadweke here manina, here mahawa dzulu za nyasi mbitsi, here mvula ipigayo mimera mitsi. Mana nindaritangaza dzina ra Bwana, utangazeni ubomu wa Mulungu wehu. Iye ni mwamba, kaziye k'aina makosa, na ngiraze zosi ni za hachi. Ni Mulungu mwaminifu, asiyehenda ui. Mahendoge ni ga karakara na ga hachi. Ela ninwi k'amuna uaminifu bule ko kwakwe. Mudzakala k'amu anae kaheri kwa ut'u wa dambi, kizhazi kithiriri na cha kwangamika. H'enwi azuzu na musio lau, vino ndo mumurihazho Bwana? Vidze iye se Babiyenu ariyemuumba, iye nde ariyemuhenda mukaleko na akimuimarisha. Kumbukirani ho kapindi, ririkanani miaka ya vizhazi zha kapindi. Muzeni babiyenu naye andamwambira. Auzeni athumia enu, nao mandamuthalira. Wakathi iye ariye dzulu ya zhosi arihogagazhira mataifa urithi wao, arihoagazha adamu osi, waikira at'u mihaka kulengana na isabu ya Iziraeli. Kwani muthalo wa Bwana ni o at'ue, lukolo lwa Jakobu ndo urithiwe. Waapata kahi za nyika, kahi za nyika t'uhu igoshayo. Waarinda na akiatsundza here kizazi cha dzitso ra kwakwe. Here mwee arindaye kitsundziche, abururukaye dzulu za makindage, akakunjula mahahage agagwire, na kugatsukula na go mahahage. Bwana h'akeye nde ariyealongoza, kidza k'ahakalire na milungu mijeni hamwenga naye. Akiakweza sehemu za ts'i zidzizonuka, na akiarisa mazhalo ga mindani. Akiapa uchi wa nyuchi wa mwambani, na mafuha ga kulaa kahi za mwamba mukomu. Akiapa samuli ya ng'ombe na maziya ga ng'ondzi. Akiapa ng'ondzi za kunona na mbuzi za kunona, na thurume na mbuzi mbidzo-mbidzo za Bashani, hamwenga na ngano mbidzo zhomu, makinwa divai thune kula kwa mizabibu. Jeshuruni akihenda mwiri akitsuha mateke, akihenda kikonde akikala ananyiririka. Akimuricha Mulungu ariyemuumba, akiv̱udhya mwamba wa wokoliwe. Makimwangiza wivu kwa yo milungu mijeni, makimutsukiza kwa zho vizuka virizho ni tsukizo. Makimboza sadaka kwa p'ep'o, si kwa Mulungu bule. Makimboza sadaka kwa milungu masiyoimanya, kwa milungu misha iriyokudza dzuzi-dzuzi, ambayo akare enu were k'amayogoha. Makiuricha wo mwamba uriwomwamboza ndanini, makimutsuha ye Mulungu ariyemuzhala. Bwana akizhona vizho na akiakahala, kwa kukala watsukizwa ni anae a kiche na a kilume. Akiamba, "Sindaalola bule, nione kala mwisho wao undakaladze, kwani ni kizhazi cha kungamika, ahoho masiokala aaminifu. Mudzanihenda nikale na wivu na kicho kiricho si Mulungu. Mudzanitsukiza kwa zho vizuka zhao, nami nindaangiza wivu kukirira na at'u mario si taifa. Nindahenda matsukizwe ni taifa ambaro k'arina ufahamu. Kwani k'oro zangu zindagwiza moho, moho uwakao hatha kuzimu, unaocha ts'i na mavunoge, na kuiocha misinji ya mirima. Nindaamwagira mai manji, nindaafumaga na mivi yangu hatha igome. Mandaonda kwa ndzala, mandariwa ni homa kali na makongo makali. Nindahenda malumwe ni nyama akali a tsakani, malumwe ni ahambala ts'i akali. Mushu undaagonya ana ao ko ndze, na mo madzumbani mwao mandangirwa ni woga. Nindaanonga-nonga athana na asichana, ahoho na athumia. Naamba nindaatsamusa, niahende masikumbukirwe kaheri, ela nikigoha kuv̱udhywa ni ao mahadhui, kwani ao mahadhui mangakosa kuelewa na makaamba, 'Vivi k'avihenderwe ni Bwana, siswi fudzashinda kwa nguvu zehu.'" Kwani Aiziraeli ni at'u masiong'alirwa, ni at'u masiofahamu. Kala mana hekima, mangeelewa ut'u uu, mangamanya kala mwisho wao undakaladze. Mut'u mumwenga anadimadze kuinga at'u 1,000? Hedu at'u airi kuabibirisa at'u 10,000? Ni zho zha kukala Mwamba wao waaguza, Bwana waalazha. Mana mwamba wao si here Mwamba wehu, hatha maadui ehu kidza manavikubali vizho. Mana mizabibu yao ni ya kula Sodomu, na kula kahi za minda ya Gomora. Zabibu zao zi thele shumu, divai yao i utsungu. Divai yao ni here shumu ya nyoka, shumu kali ya mafira. Vidze kwani Bwana k'agaikire akiba kahi za kithabuche gano? Vidze k'agafungirirwe kahi za hazina zangu? Kurihiza kisasi ni kazi yangu, ao magulu gao gandihohereza. Mana siku ya mafa idzafika hehi, maut'u gandigoapata gandahendeka haraka. Bwana andaahukumu at'ue kwa hachi, na kuaonera mbazi ahumikie, aho andihoona kukala nguvu zao zidzagoma, na k'ahana adzesala, si mutumwa, si iye ariye huru. Naye andauza ambe, Ihiko yo milungu yao, wo mwamba mariwoukuluhira? Ihiko yo milungu iriyorya sadaka zao, na kunwa divai yao ya sadaka ya kinewa? Naiuke imusaidhie, naiuke idze imurinde. Vikara manyani kukala mimi h'akeye ndimi Mulungu, k'ahana mulungu mungine isihokala mimi. Mimi ndimi nilagaye, kidza ndimi nilazhaye uzima. Ninalumiza kidza ninahoza, na k'ahana adimaye kuokola mut'u kula mukononi mwangu. Mana mimi nikugoloza mukono wangu dzulu mulunguni, nikaapa nikaamba, Ujeri wenye, here niishizho kare na kare, niunolaho mushu wangu uriwo unameta-meta, na niugwiraho ili nimboze hukumu, nindarihiza kisasi dzulu za maadui angu, na kuarihiza ao manitsukirirwao. Mivi yangu indadzala milatso, na mushu wangu undarya nyama, undalwama milatso ya ao mandiolagwa, na ao mandiohalwa mateka, o vilongozi ao maadui angu. Enwi mataifa, ashangiliyeni Aiziraeli, mana Bwana andaarihiza kisasi kwa milatso ya ahumikie. Andaarihiza kisasi maadui a kwakwe, na kuusa dambi kwa ut'u wa yo its'i na o at'ue. Maneno ga wira uu ganenwa ni Musa na Joshua mwana wa Nuni, ili Aiziraeli madime kugasikira. Musa arihogonya kuambiriza Aiziraeli maneno gaga gosi, waambira, Gaikeni mioyoni mwenu maneno gaga gosi nimupago vivi rero. Alagizeni ana enu, na mahakikishe kukala managagwira maneno ga Sheria ii. Mana gaga mafundisho si maneno mahuhu, ela ndo uzima wenu. Mugagwira, mundaishi miaka minji kahi za yo its'i muvukayo Jorodani, kwendaihala ikale yenu. Siku iyo vizho, Bwana akimwamba Musa, Kwera murima uu wa Abarimu, wende hatha kirima cha Nebo, kahi za its'i ya Moabu, iriyo inalola na Jeriko. Tsuha matso ulole yo its'i ya Kanani, niriyo ni hehi na kuapa Aiziraeli ikale yao. Undafa kahi za kirima kicho cha Nebo undichokikwera, here nduguyo Haruni arizhofa kahi za murima wa Hori. Kwa kukala nyosi airi k'amunikuluhirire mbere za Aiziraeli, murihokala kahi za madzi ga Meriba, kuko Kadeshi, kahi za nyika ya Sini. Kuko ninwi mwakosa kunyesa kukala mimi ni mueri kwa Aiziraeli. Undaiona mberezo yo its'i nimalayo kuap'a Aiziraeli, ela k'undayangira bule. Ni hayo tu.